Karamoja, the previous one, come forward. Second runner. But where is Miss Tourism? She has not come. Miss Tourism, can we have Miss Tourism, please? Good evening. Miss Tourism, Consolata, if you're here, come. If you're not there, we shall crown her for now to take your stage as Miss Tourism Karamoja. The first runner. Maata, erai ekakiro Fatuma Nakeny. My name is Fatuma Nakeny from Kotido. Second runners-up, Miss Tourism Karamoja. My queen, my colleague, is not around. I'm the second runner, and the first runner is just somewhere around. Thank you so much. Thank you very much. Thank you very much. So these are the beauties we have. We give her a clap and we wish her well in the next national thing. I want to request now the last Miss Culture to introduce herself and give us just one nice song as we wait for the other big people to come. Maata Ateker. Maata Nginyangatom. Maata. Maata Nginyangatom. Erai ekakiro Napeyok. Ayenete Ngiturkana abe Napeyok ka Ngitoposa. Ala muchi kuju. Ekone kola ngi tuma Amudat. Nenda waile gara. Nyeba ko ina ko ngedi kampa, bade Napeyok. Arai ayong Miss Culture 2018-19. Kwa ngina ime kori na abuni alo Amudat. Ayai ana nyak representing angina daang ngina irokwa Ngarokoret. Wa ngina ya kale di monen. Kidongakinae wadio alimun nyakop. Abala ke ekapolon Honorable Loki. Ee, epote ngitunga wa nesile queens Ngikarimojong ore kali. Tete kech Ngitoposa ida wate lakini mambure tia kech. Tonyoutu monen pe da wakede. Yogino. Nyakalevya, ado nyakalevi dodo zinye dolo ayongo. Nyakalevya. Sema nga dolo nyakalevi dodo zinye dolo ayongo. Kamena kubonga sema. Kiri kiri minaro. Dame, kuri kito ni kabe ya, ekinyo male, kotale, wala, ni kari mojo. Yo. Wadolo nyakalevi dodo, vinye dolo, mayo, nyakalevi, kiri, miri, dolo. Kuri kito ni kabe ya, ekinyo male, kotale, wala, ni kari mojo. Yo. Thank you, thank you, Miss. Mercy upon our land, in our land, Karamoja. Thank you, thank you, please, thank you, please, because of time, thank you, please, thank you. Alakara, alakara, please, thank you because of time. Alakara, we still have enough time later in the evening. We have a Karamoja artist night at Hotel Forum tonight. Thank you very much. Alakara, please. Thank you. Alakara. Alakara nooi. Okay, thank you. Let us sit down. Let us sit down. We have the